अरे विशाल भैया, आज तो 26 जनवरी और गरम गरम जलेबी निकल रही है यार, खिला दो। अरे हाँ यार, गरम गरम जलेबी निकल रही, जलेबी तो खाएंगे यार अपन। तू खाएगो कि नहीं खाएगो? भैया, आधा किलो जलेबी कर दो यार, गरम गरम। हाँ भैया, दूँ। म्हारो तो हेड लो पहला। अरे रुक जा, पहला उनके तोल तो देन दे, फिर खा लीजे। कितने, आधा किलो करना कांई? हाँ भैया। ठीक है भैया, हाँ। रख दो पन्नी में। हाँ भैया, दे रियो। ये लो भैया, आधा किलो जलेबी। कितना रुपया होगा? भैया, 60 रुपया होगा। ठीक है भैया, ये लो। हाँ भैया। लो भैया, ये तमारा 40 रुपया। ठीक है भैया, चला आने। हाँ भैया, ठीक है। चलो, चलो, जलेबी खाएगा। अरे, कां जलेबी खाओ, चल। आज है 26 जनवरी, जब तक तुम कांई की शेरो शायरी नहीं सुनाओगा, जब तक जलेबी खाने नहीं दूंगा मैं। चलो, बैठो और सुनाओ। पहला थारो नंबर, तू सुना। कई बोलूं यार? हाँ, आ गो याद। ना पूछो जमाने से कि हमारी पहचान क्या है। वाह, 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 वाह। कि ना पूछो जमाने से हमारी पहचान क्या है, हमारी पहचान तो वही है कि हम एक हिंदुस्तानी हैं। वाह, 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 जोरदार तालियां। अब तेरा नंबर, बोल। सोचो, सोचो। हाँ, के याद रखेंगे वीरो तुमको, यह बलिदान तुम्हारा है। वाह, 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 वाह। अच्छा। के याद रखेंगे वीरो तुमको, यह बलिदान तुम्हारा है। हमें तो जान से प्यारा हमारा गणतंत्र दिवस प्यारा है। चलो, अब तुम्हारा नंबर। अच्छा, मैं बोलूं? हाँ। हाँ, एक नंबर याद आ गो, कि कांटों में भी फूल खिलाएं और धरती को स्वर्ग बनाएं। वाह, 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 वाह। कि कांटों में भी फूल खिलाएं और धरती को स्वर्ग बनाएं। आओ हम सब मिलके गणतंत्र दिवस का पर्व मनाएं। वाह, वाह, वेल डन। अरे विशाल, तू भी तो सुना कांई की कहानी, कविता। अच्छा, मैं सुनाऊं? हाँ। अरे बोलो भाई, कुछ तो बोलो। हाँ, हाँ, तो सुनो, आओ झुक के उन्हें सलाम करें, जिनके हिस्से में मुकाम आता है। वाह, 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 वाह। आओ झुक के उन्हें सलाम करें, जिनके हिस्से में मुकाम आता है। ऐसे खुशनसीब होते हैं लोग, जिनका खून वतन के काम आता है। वाह, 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 वाह। चल, अब तेरी बारी। हाँ, एक शायरी है जो हम तीनों को आती है, तीनों एक एक लाइन बोलेंगे। हाँ। अगर पानी ना हो तो नदियाँ किस काम की? और अगर आंसू ना हो तो ये आंखें किस काम की? अगर धड़कन ना हो तो ये दिल किस काम का? और हम वतन के काम ना आए तो ये जिंदगी किस काम की? बोलो भारत माता की जय। चलो, अब जलेबी खाते हैं। चलो, चलो। चलो, उठा लो। जलेबी तो अच्छी है यार। मजा आ गया। आहा। खाओ, खाओ। अरे, हमारे कैमरामैन तो रह ही गए, आप भी आ जाओ, खाओ। तो दोस्तों, 26 जनवरी की आपको हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं। आओ, जलेबी खा लो। जलेबी तो अच्छी है यार विशाल भैया। अरे, आज 26 जनवरी है, अपन ने जलेबी भी खाई काई और शेरो शायरी भी सुनाई, पण यार एक चीज की कमी रह गई, तमने डांस नहीं करो। एक बार डांस करो यार। हाँ, चलो। मैं एक राष्ट्रगीत लगाऊं। हाँ।